Bonjour à tertous, nous voilà de retour pour une nouvelle histoire. Mais d'abord, je voudrais rassurer mes 3 422 000 fans que ch'est nin parce que j'ai mal à m'guibole que j'vas perdre min sens de l'humour, hein. Donc cha, i n'in est pas question, hein. J'garde l'moral, hein. Cha, i faut l'savoir, hein, les gars, i faut l'savoir. Bon, in va pas perdre les bonnes habitudes. D'abord, eune tchote musique d'accueil. Écoute, écoute cha, écoute, écoute. Bon, on va arrêter là, parce que les voisins, i vont s'plainte après. Alors, la petite histoire du jour. Ch'est Cafougnette, i part faire du jogging avec s'femme dins l'forêt d'Phalempin. Ch'est in hiver et i fait très, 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 très frod. I dot faire à peu près moins 10, hein. Et donc, i traversent l'forêt d'Phalempin. Et d'un seul coup, t'as l'femme de Cafougnette qui dit : « Cha t'dirot qu'in aille dins un coin et que j'te fasse eune tchote gâterie ? » Cafougnette, i dit : « Cha va pas, t'es folle, ti, ou quoi ? » Et l'femme, all' dit : « Bah, pourquoi, t'as peur d'avoir eune tchote biloute avec l'frod qu'i fait ? » Et Cafougnette, i dit : « Non, non, pas du tout, ch'est parce que j'ai trop peur que te claques des dints. »